Snăn lŏ hĭn kơ ih mơ̆ng bi mni lač jăk Aê Diê. Alum kkuh kơ jih jang phung găp djuê anei, phung anak jih jang Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Thái Lan, čar Amêrik, kăp đŭng mơ̆ hlăm êwa angĭn lăn mrâo, adiê mrâo anei, snăn. Snăn, ơ jih jang phung găp djuê anei, phung anak jih jang Dega drei khăp êang. Dôk anei tơlĕč hlăm klei đăo, Yuăn pia tôn giáo. Ñu blŭ anăn jing jang ñu blŭ anăn ñu blŭ jih jang. Yuăn pia nói chung. Ƀiădah ñu msĕ si pia Y-Pôl. Y-Pôl ñu blŭ leh mơh klei anei. Snăn msĕ si klei mrâo mrang jăk Yang Krist anei. Snăn. Knŏng drei mâo mă sa Aê Diê, sa Khua Yang, sa Yang Mngăt Jăk ñu anei. Ƀiădah hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, ƀiădah jih jang hlăm tar ƀar anei, ñu jing ayŏng adei mah jiăng. Snăn. Ƀiădah hlei pô đăo jing ngă amâo mâo djŏ ôh hlăm êlan, klei blŭ anei ñu djŏ ôh. Snăn msĕ si Khua Yang Yêsu, ñu mtă kơ ƀĭng kna ñu, nao bĕ ih jing phung đăo tar ƀar lăn ala. Hlăm čar Yuđa, čar Yêrusalem, leh anăn čar Samari, leh anăn tar ƀar lăn ala. Bi mjing sang Aê Diê, bi mjing klei đăo, snăn. Snăn msĕ si klei đăo anei. Tơdah sa Y-Pôl, ñu amâo mâo djŏ ôh, snăn ñu mâo lu anăn Y-Pôl. Snăn ñu mâo lu anăn. Msĕ si 12 čô ƀĭng kna anăn, drei mĭn hlăm drei lač Khua Yang Yêsu ñu jao bruă ñu, ñu mâo mthê mthê mthê. Y-Pêtrôs, ñu mthê mơh sang Aê Diê ñu. Y-Yakơ, ñu mthê mơh, Sôphai, ñu mthê mơh. Dah tĭt mơ̆ng Y-Pôl lač anăn, ñu Barnabas, ñu mâo mthê mơh. Snăn. Ƀiădah, ya, msĕ si sang Aê Diê, msĕ si Yang Mngăt Jăk anăn. Anăn ñu pia mthê tuôn. Anăn drei mâo ôh klei čing, klei bruă anei ñu pia đăo anăn. Ƀiădah ñu klei đăo anăn ăt, ñu ƀiădah drei ƀuh yơh tui si Aê Diê, tui si ñu pia hdruôm hră ñu pia blŭ. Snăn. Snăn Y-Pôl, snăn hĭn. Hlăm ala čar, ti ala čar dôk, ñu pia Việt Nam, nói chung Việt Nam, leh anăn hĭn lač ala čar Dap Kngư drei. Snăn ñu mâo lač čpăn pluh, ñu boh sang bi kƀĭn. Bi kƀĭn Y-Pôl ñu mthê mthê. Ƀiădah, ăt mâo mơh ñu, hlăm anăn ñu mâo klei Yuăn pia chênh lệch, ñu mâo klei amâo djŏ ôh hlăm klei blŭ, snăn. Msĕ si ñu pia sang Aê Diê ñu pia dôk Tin Lành Muôn Dân. Muôn dân anăn, si ngă bruă ñu ngă. Leh si ngă anôk pă klei bhiăn ñu. Ñu msĕ si pia mâo klei tuyên truyền, Yuăn pia tuyên truyền arăng mă, leh pha mâo klei blŭ ai, snăn. Anăn ară anei hlăm klei wah lač, đa suôt yang jhat, đa ngă anăn mthê mthê, đa leh ƀuh klei mĭn, klei arăng suôt yang jhat, leh tui wah lač, đa nao sang Aê Diê anei, nao sa sang bi kƀĭn dih ñu amâo djŏ. Aê Diê lač, ti anôk mâo dua tlâo čô trăn Aê Diê ñu tuh bi ai. Bi anôk sang bi kƀĭn. Leh sang bi kƀĭn arăng ngă sang, arăng ngă sang kơ mâo sang gơ̆, anăn jing klei mơ̆ng, klei mrâo mrang jăk. Ƀiădah hlăm čar Amêrik, ƀiădah hlăm čar Anh, ƀiădah čar Prăng, ƀiădah čar Čing, arăng čiăng bi kƀĭn arăng. Arăng čiăng mơ̆ng klei jhat, klei bi rao hlăm čar arăng. Msĕ si 12 čô ƀĭng kna ñu, ñu pluh thâo ta, anôk sang Aê Diê Thômas, Thômas ñu mâo dôk, ñu lĕ ti phung anôk klơ̆ng, phung Ấn Độ, snăn. Msĕ si anôk kơ Y-Pôl, ñu nao hlăm ƀuôn Kôrintô, Kôrintô sa, Kôrintô dua, snăn. Ñu yơh jing phung đăo anăn, jing sang bi kƀĭn dôk dơ̆ng. Anăn jih jang hĕ phung đăo ngă djŏ tui si klei blŭ anăn kơ jing sa. Ñu leh anăn klei đăo anei ñu mơ̆ng mthê mơh, klei đăo mthê mơh, klei đăo. Snăn klei đăo ñu anăn pia klei đăo, mơ̆ng sô leh đăo Phật, sô leh đăo Tin Lành ñu mthê. Ƀiădah anei hĭn ñu mâo klei đăo msĕ si ñu hleh hleh anăn msĕ si hlăm mâo klei đăo drei mâo phung dôk klei mrâo mrang jăk. Msĕ si phung pia Công giáo, leh anăn phung dôk đăo drei klei mrâo mrang jăk drei. Phung đăo khŏm anăn phung anăn. Bi ñu lač si ngă ñu đăo kơ H'Mari. Ƀiădah hlăm hdruôm hră klei blŭ leh, amâo mâo ƀuh ôh arăng lač đăo kơ H'Mari. Ƀiădah hlăm hdruôm hră anăn ñu čih lač đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Si H'Mari, H'Mari anăn jing si H'Êwơ. Snăn drei, ya ngă H'Êwơ, Êwa anăn. Ƀiădah khŏm anôk Aê Diê ñu blŭ leh. Anak mniê anăn sa ktrŏm boh ŏng sang kĕ, anăn ñu pia anôk, ñu pia ông tổ tiên drei, đầu tiên. Dah, tha arăng drei mpŭ kơ anôk H'Mari, H'Êwơ Ađam, ya, dah H'Mari dih lač, anôk tŭ tah. Ƀiădah anôk Aê Diê ñu blŭ mơ̆ng êlâo leh. Ƀiădah Aê Diê amâo brei ôh, brei đăo. Tui si mnuih, dah hlăm mnuih jing, biă mơ̆ng kâo dlông klei mĭn mnuih, jing biă. Jăp mta, nao hlăm klei Hêbrơ anei. Anăn kbiă mơ̆ng Aê Diê, kbiă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, Aê Diê mtrŭt čhur, leh anăn hlăm êwa, hlăm gai gĭt, hlăm khua pô anei lŏ. Mơ̆ng yơh, mơ̆ng mnuih pô, mơ̆ng Aê Diê pô. Msĕ si Y-Môis, Y-Môis lač Aê Diê pô yua ñu. Bi anôk Arôn, Arôn lač Aê Diê amâo mâo yua ñu. Ƀiădah Aê Diê ñu tŭ, Arôn jing pô ngă yang. Ƀiădah Aê Diê blŭ hŏng Y-Môis lač đối mặt tơdah. Anăn Y-Môis yap ñu ăt mtao Y-Môis. Msĕ si Y-Yôsuê, Aê Diê blŭ hŏng Y-Yôsuê. Lač trực tiếp, Yuăn lač tiếp anăn tăm. Hlăm tuôm bĭt anăn yơh, kơ tăk anăn yơh. Ƀiădah ka mâo Y-Môis ôh, snăn. Snăn msĕ si sang Aê Diê, sa sang kƀĭn. Anăn ñu pia Yuăn pia Yôk Khai. Ñu đăm dlăng Yôk Khai ƀiădah drei mâo mơ̆n klei phân tích sa, ñu pia Cơ Đốc Phục Lâm. Si ngă Cơ Đốc Phục Lâm. Ñu mă nao klei bi mguôp hđăp. Leh anăn kkuh ñu dah drei kơ hruê kjuh ñu lač dah hruê Sabat, mơ̆ng hruê năm ñu lač kjuh ñu pia anôk thứ bảy. Snăn drei mă hruê Khua Yang Yêsu Krist jing lač biă đa tĭt, snăn drei kƀĭn hlăm hruê Sabat. Nah. Leh anăn, êdei. Snăn msĕ si ñu tơdah anăn ñu, phung Kô̆ Đŏk Pô Klăm lač. Ñu lač, ñu phat kđi anăn mơh, ñu pia anăn. Ñu pia khăp khăp anăn, anăn mâo klei kăm pha. Anăn drei jing phung đăo thâo kral klă Aê Diê. Leh anăn, drei amâo mâo dưi bi kăm pha ƀăt kơ anôk mnuih klei. Bi hlei mnuih boh hlei drei amâo dưi kăm. Drei amâo dưi phat biăt ñu kăm pha. Trơ mă sa Yuăn biăt trơ mă, drei anôk, phưi mă mnuih ñu bi kdơ̆ng drei anăn. Anăn drei răng. Ƀiădah jih jang mnuih hră jing ñu dôk kŏ, hlăm msĕ si anôk drei mâo tơ ƀuôn drei ta, ñu đăo Aê Diê, ta ñu ka đăo ôh, nah, ta ñu ngă yang, ta ñu, ta đăo Phật, ta Công giáo, ta dôk ta dih anăn drei, msĕ si Yuăn pia lá lành đùm lá rách, dah mâo klei truh luk sang to drei ăt nao. Ñu klei đăo anei, drei mâo nao, drei soh leh. Drei phải nao drei mnuih, anăn drei mă klei mưn. Drei nao phải drei nao mring lah. Drei msĕ si drei mring, drei mă nao yơh. Tơdah drei mâo nao anăn drei jing sa čô pô kah, drei kah pha, drei sa čô drei pô mâo klei tŭ jăk msĕ si drei djŏ kơ klei kah, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anei. Kăm pha, anôk mrô sa anei yơh, msĕ si ñu phân biệt anăn. Črăn, mâo jăk, mâo siam, črăn. Anăn ñu kơ ƀuh mnuih bi mni jăk Aê Diê, anăn brei drei răng kơ klei, brei drei kăm pha anăn, anăn ñu. Brei drei răng kơ anăn. Leh anăn, jih jang mnuih dôk ti lăn ala anei. Jih jang mnuih đăo, phung ka đăo. Lač drei dôk sa Yuăn pia sống cái hòa đồng, drei hdĭp klei đăo mđơr. Drei đăm mĭn bi kăm, klei đăo anei tŭ, klei đăo dih tŭ, ƀiădah drei jing mnuih leh, drei amâo mâo dưi klei bi kăm pha. Tơdah drei kăm pha drei soh leh tơdah Aê Diê. Drei soh sĭt tơdah Aê Diê, tơdah Khua Yang. Yua drei jing mnuih, drei jing Khua Yang jih jang mnuih soh leh, tơdah amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Snăn msĕ si phung đăo anei. Đa dôk sang Aê Diê Yôhan, Yuăn pia Baptist. Đa sang Aê Diê dôk Yôhan Hgum, ñu pia dôk, Yuăn pia Giáo hội Baptist Quốc tế, ñu pia. Đa dôk sang Aê Diê, hlăm dôk knŭk kna, msĕ si Baptist Hoa Kỳ, Baptist Nam Phương. Nah. Mâo klei mrâo mrang jăk Yang Krist, arăng mă anăn Yang Krist. Krist msĕ si Krist, đa arăng kơ Krist. Yêsu msĕ si Yêsu, Yêsu, pô bi mtlaih drei. Pô bi mtlaih drei. Boh Krist jing leh. Arăng dưi ñu mâo klei dưi leh. Ñu jing mtao. Mtao jing mtao, khua jing khua. Anăn jing drei jing mnuih leh. Drei jing mnuih knŏng drei. Klŏng pŭ mpŭ drei. Drei bi luă pŭ drei. Drei amâo dưi nao kăm pha anăn yua pô anei brei, ơ, kâo đăo ti anei, ơ, kâo đăo drei, ih nao drei amâo dưi snăn. Ƀiădah drei dlăng, si ngă khua pô mtô, tui si kơ klei Aê Diê blŭ ih lač, ih dlăng khua pô mtô soh. Nah, ară anei, mâo drei ƀuh lu hŏ, phung khua pô mtô ară anei. Ñu lač anei yơh boh Yang Mngăt Jăk. Wah lač čuôt yang jhat lač brei phung anei dih, nao yang sat, yang jhat lač kơ čiêm dlăng. Kita yơh, mâo yơh. Pah mĭn, klư̆. Leh anăn ŏng yang hnông, ŏng anei yang ksŭt, yang mtao. Dơ̆ng yơh. Jing Khua Yang Yêsu Krist ka mâo klei blŭ mơh snăn. Kyuanăn ơ jih jang phung găp djuê pul khăp hia, brei drei răng, jih jang phung đăo drei brei răng. Drei khăp kơ phung roh drei khăp ktang hĭn. Phung mâo đăo drei nao bi jŭm ñu, la lia ñu, drei mblang ñu, drei đăm lui ñu, đăm pui ñu. Snăn. Anăn kơ drei srăng jing sa čô pô đăo sĭt kơ Krist. Sa čô pô đăo, sĭt blei mơ̆ng ñu. Anăn anei sĭt tơ năp Aê Diê. Năp tơ hăng, ñu lač jăk không đủ tiêu chuẩn được đi được thiên đàng. Msĕ si ñu mdŏk hlăm no, hlăm čar Siam lah. Tal dua arăng sơ vấn. Leh sơ vấn anăn, arăng nao phỏng vấn có đủ tiêu chuẩn hay không. Dah mâo đủ tiêu chuẩn arăng sơ vấn leh. Anăn đủ tiêu chuẩn là arăng mâo jăk leh nao kơ ñu pia nao chưa được tìm kiếm tìm nào. Tŭ čô dê arăng tŭ xem xét. Samơ̆ tơ jing phung đăo, drei lač kâo ih thâo, kâo ih dưi, kâo ih mâo. Mui mâo dưi klei ih mâo, ih tui ih mâo, ih mâo. Anăn ƀuh yơh, kăn ih blŭ snăn lač kăn ih soh. Ya, kơ jih hăm. Udah yang ngă jăk Aê Diê dôk ksiêm na drei hĭn. Tui si nao hlăm klei blŭ, hlăm Yêrêmi kdrêč 17, êlan 9 si blŭ. Ai tiê mnuih ƀuh klei soh sat ƀai, hlei pô dưi thâo klei anăn. Kâo jing Yêhôwa, Aê Diê pô ksiêm ai tiê arăng, lông dlăng ai tiê arăng, tui si bruă ñu ngă. Anăn. Ƀiădah ñu mâo tŭ ôh, kơ klei tŭ, kơ kăp ñai đăm, ñu mâo tŭ ôh klei arăng ngă jhat. Snăn, msĕ si klei kơ, kâo ngă kơ nao dôk anei. Ƀiădah čiăng ngă kơ. Snăn. Hlei lu ih hŏng hmei. Anăn ñu lač, lu hmei mơh. Khua Yang lač, lăn điêt. Lăn dleh nao, lăn prŏng lu ñu nao, anăn. Hlei pô tŭ klei kăp ñai, klei ngă jhat. Lăn anei jing bruă Aê Diê, anei jing bruă Khua Yang. Ƀiădah hmei jing Aê Diê đuĕ, hmei mâo mnuih đuĕ. Hmei jing Aê Diê đuĕ, hmei mâo phung bi đuĕ yơh. Snăn ñu blŭ hlăm 2 Timôthê kdrêč 3, êlan 23, 13 anei si blŭ. Hlei pô tŭ klei kăp ñai. Hlei pô tŭ klei kăp jing jăk mưč mač. Dôk anăn Aê Diê čuăn leh. Mâo yơh hĕ phung dôk hlăm klei kpă mah nao dôk jăk. Tŭ klei kăp ñai jing Aê Diê ñu tŭ leh. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng, phung ayŏng adei mah čiăng, ƀuôn sang Aê Diê bi kăp mơ̆ng, hlăm mrâo ti mrâo anei, lač, kâo wăt ngăn čĭt nik mâo ôh, kâo bi pap Aê Diê, lač jăk Aê Diê, lač jăk mơ̆ng dăng.